جدید انگا دور ٹی کہ ارے دے پہ دے آ آسودہی برسا ٹی اور مخلوق کہ ارے گام ہرفسا زند نا پڑ آ کہ ارے آسراتی تا کنڈا ہننگ ٹی او۔ ہندن کہ ارے دا دور ٹی ہم کہ ارے موبائل ٹیکنالوجی نا مدد ٹی کہ ارے بھاز مون آ ہنانے اور اینو نا وخت ٹی کہ ارے انٹرنیٹ نا اہمیت ہر بندغ ءِ کہ ارے ضرورت تمک اور اونا اہمیت بھاز بڑزے انٹرنیٹ نا حوالہ ٹی۔ انٹرنیٹ نا کہ ارے بندش ہرا وڑ ٹی کہ ارے بلوچستان نا ایلو علاقہ غاتے ٹی ارے تو ہندن کہ ارے ضلع شہید سکندر آباد سوراب ٹی ہم بھلو وخت ئسے کہ ارے ڈیٹا، انٹرنیٹ مختلف کمپنی تا کنڈآن بند ءِ۔ اور داٹی کہ ارے یوفون، ٹیلی نار، وارد، زونگ ہراکہ نیٹ ورک آک اریر اوتا کہ ارے انٹرنیٹ بند ءِ اور ہراڑان کہ ارے مخلوق ءِ، مقامی مخلوق ءِ یا کہ تاجر برادری یا اسٹوڈنٹ آکو یا کہ ایلو طبقہ نا زندگی ہراکہ تینا گزر بسر ءِ، تینا حساب کتاب آتے کہ ارے ہندا نیٹ نا تھرو کہ ارے لنک کرینو تو اوتا کہ ارے کافی زندگی آ اثر بسنے۔ ببو دا بابت اٹ نن تو اسہ شہری ئس موجود ءِ، او دا بارو اٹ انت پارے؟ دا نیٹ ورک بارو اٹ بھاز پریشانی مننگ ءِ۔ نئے کال اس کائک، نئے کال اس بریک، نئے پین۔ ہراکہ دور دراز علاقہ غاک اوڑے تو اصل نیٹ ورک نا پن اف۔ دنکہ جیوا ءِ، مولی ءِ، ششتو ءِ، اوڑے نیٹ ورک پن اف۔ اور دا انٹرنیٹ سال اس مریک بند ءِ صحیح، ہراکہ عام طبقہ ءِ اور گڑا انٹرنیٹ تون تینے وابستہ ءِ تو ہمو وجہ غان انٹرنیٹ نا بھاز زیادہ مشکلات ارے۔ وائس سے یا فوٹو سے یا پین گڑاسے تو بھاز ننے مشکلات بریک داڑتے۔ نام نشان اف۔ داڑے ایہن اف ہراکہ ایہن انگا عام انگا نیٹ ورک ءِ او ہم کاریم کپک۔ نئے ضروری کال اس کائک، نئے چٹ ئس، نیٹ بھاز کمزور ءِ اور نیٹ ورک اف۔ نم بنگرے کہ ہرا وڑ اٹی ضلع شہید سکندر آباد سوراب نا چارنگا تحصیل آتیٹی کہ ارے موبائل انٹرنیٹ تون اوار اوار گڑاس ہندنو علاقہ اریر ہراڑے کہ ارے موبائل نیٹ ورک ہم اف، ہراڑان کہ ارے مخلوق نا کہ ارے ہرا ضرورت آکو یا کہ ضروری آ کاریم کو او رہینگساٹو۔ ہراتیٹی مولی مہرآباد و اونا کہ ارے آس پاس انگا علاقہ، جیوا و ایلو علاقہ آکو ہراتیٹی کہ ارے موبائل نیٹ ورک ہم بند ءِ، ہراڑان مخلوق ءِ بھاز بھلو پریشانی مننگ ٹی ءِ۔ علاقائی مخلوق نا ہندا پاننگ ءِ کہ گورنمنٹ بلوچستان کہ ارے ننا علاقہ غاتیٹی انٹرنیٹ نا سہولت ءِ بحال کے و اوڑتون اوار کہ ارے موبائل نیٹ ورک ءِ ہم بحال کے۔ کیمرہ مین محمد امریک تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔